El cáncer de cuello uterino es el tipo más común de cáncer cervicouterino causado por el VPH, siendo el cuarto cáncer más común en las mujeres. Por eso, la importancia de la vacunación en nuestras niñas de 9 a 17 años y a los niños de 9 a 14 años. En Colombia, entre el año 2020 y el 2021, el cáncer de cuello uterino fue el segundo en frecuencia en las mujeres con edades entre 30 a 59 años, con 2.050 casos nuevos reportados y 1.591 muertes. Por eso, la importancia de la vacunación para nuestras niñas de 9 a 17 años y a los niños de 9 a 14 años para prevenir esta enfermedad. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Jütüjaa saa'u tü wanülüü cáncer münakat sünain shikii sücho'unla jieyuu otta sünain tooloyuu, tüüwaala shia aapaka'a ma'i ouktaa waneepia sümüin watta saalii jieyuu sulu'u woumain Colombia otta sulu'u mmakat süpüshua. Che'ojaasüjese ma'i jümakuunajirüin na tepichi jieyuukana 9kana juya sünain 17 nouyase otta na tepichi tooloyuukana sünainjee 9 juya sünain 14 juya. Sulu'u woumain Colombia, so'u juyakat 2020 otta müsia 2021, tü cáncer münakat sünain shikii sücho'unla jieyuu, shiiruajatkat ouktüin atüma jieyuu wattashaata saalii sünain 30 nouyase, sünainmüin 59 nouyase. Eesüja'a 2.050 wayuu o'ttakat jütüma kanainkat tü wanülüükat otta 1.591 jieyuu ouktakana sütüma tüü. Müsüsejee che'ojaain jümakuunajirüin na tepichikana e'rü napüshua na jieyuu 9kana juya sünain 17 otta na tooloyuukana 9 juya sünain 14 nouyase. Jaa'inmajiraapa suulia o'ttaa tü wanülüükat.